Khun ti chu a sar chu. Sar. Ting chit kan a sar. Khun rang chit ting ting rang. Sa pat hat me su te kan don phat bak lo ni ai kan phat ko. Don khlak. Kit le ka nga dong se le chu. Ka lo ni ai ka dong ni. Biang a tep tep a lo. Zei an zauh me papa? Oi. Kawr dawh le, upai. Kawr dawh le kawr a kai ma rum thap thap e. Karlak ah phone. Eng mi thap phone ko ko. Ni pang tok le ni dik thap dik thap ko. Kina, ban ruat hak a, ban ruat hak truk lo, ban sin truk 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 lo. Ka um lo, ban tuan. Apu ni ban tuan hong hol et me. Ban tuan zun ni. Um lo, ni puan kru ban tuan lo zun ni. Trok kan chok me zun ni kan chok. Asi par ke kawr la pek le bak chok. Fual me ke le chan ding le he. Te ma um lo me. Ma dan ba le bu pe. That te